الله أكبر، الله أكبر. وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Ай, لن تنالوا, нужее щоларо, нуж щоларо, البر, бирралде. Ай, бир абураб рагӀиялъул магӀна, гӀемерисел гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб буго лъикӀаб гӀамалал данде ракӀарараб рагӀиялде абула биррила. Ай, гьединаб гьеб гӀамал, гьелдалъун инсан жинца алжаналде вачунеб. «حتى تنفقوا مما تحبون», нужеца Аллагьасул нухалъ кьечӀого нужерго нафсалъе бищунго бокьулеб жо. Ай, гьаб аят рагӀараб мехалъ, Абу ТӀалхӀайила абурав аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀаб вачӀуна аварагасухъе гӀалайгьиссалату вассаламасухъе: «Жинда рагӀанила дуде гьаб аят рещтӀун, ай, инсан щвеларо алжаналде онеб даражаялде жиндиего бокьулеб жо Аллагьасул нухалъ кьечӀого, бищунго жиндиего бокьулеб жо Аллагьасул нухалъ кьечӀунай». Хадуб Абу ТӀалхӀаца абула: «Дир буго БайрухӀа абураб ах буго». Ай, гьеб ахги букӀуна машгьураб, кинаниги Мадиналъул агьлуялдаги лъалеб, машкӀидалда дандбитӀун бугеб. Аварагасги гӀалайгьиссалату вассаламас гьениса гӀемер лъим гьекъолаан. Цинги Абу ТӀалхӀатица абула: «Гьеб ах БайрухӀа дица Аллагьасул нухалъ кьуна, гьеб буго дие бищунго бокьулеб боцӀи-малил». Цинги Абу ТӀалхӀатица аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасде абула: «Дуцаги дуего бокьарав чиясе гьеб кьейила». Хадуб аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас Абу ТӀалхӀатида абула: «Дурго гӀагарлъиялда гьоркьоб дуцаго гьеб бикьейила». Цинги Абу ТӀалхӀатица гьеб бикьула ХӀасан ибн Сабитиеги Убай ибн КагӀбиеги, гьев кӀиясдаго гьоркьоб, гьев кӀиявго асхӀаб Абу ТӀалхӀатил гӀагарлъи букӀана гьезул. Гьединго Зейд ибн Сабит, Зейд бин ХӀариса вачӀуна аварагасхъе гӀалайгьиссалату вассаламасхъе: «Жиндие дирго боцӀудасан бищунго бокьулеб боцӀи-мал буго гьаб чу. Дуего бокьарав чиясе гьеб кье, дица Аллагьасул нухалъ гьеб кьунила». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, босизеги босун, Зайд бин ХӀарисал вас Усамаде абуна гьаб чу дуего босейин. Гьебмехалъ Зейдил гьумер батӀияб кин лъугьуна, ай, досие доб бокьичӀайин лъугьуна. Ай, дир доб, дица Аллагьас гӀоло садакъа кьола букӀайинла, дирго васасе доб аварагас кьураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дир садакъа къабул гьабичӀого да абун, гьединаб къагӀидалда досул гьумералъул кьерсо хисараб гӀадин лъугьуна. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, досда абула: «Дур садакъа Аллагьас къабул гьабунила, ай, гӀодове виччайила, кинабго лъикӀ бугила». Ай, гьединабго къагӀидалда рукӀана асхӀабзаби, цоцадасан бергьун онел жадаего бищунго бокьулеб жо Аллагьасул нухалъ кьола. Гьедин гӀемерав асхӀаб вуго, балагьулаан жиндиего бищунго бокьулеб жо щиб жо бугеб, гьеб Аллагьасул нухалъ кьолаан. ХӀатта цо-цо, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз гӀадинал, гьединал цо-цояца гьарун чи вачӀараб мехалъ гьесие чакар кьейила абулаан, щай гурелъул чакар бугила дир нафсалъе бищунго бокьулеб жо. Ай, гьединаб къагӀидалда бищунго бокьулеб жо кьола букӀана. Ай, гьадинаб къагӀидалда исламалъ малъулебги буго инсанасда щибаб ахӀвал-хӀал, кинаб къагӀидала гьес гьабизе кколеб. Гьалъ нилъее бичӀчӀиги кьола буго, ислам гьечӀолъи цохӀо как байги, кӀал кквеги, закат кьей, хӀалкӀарас хӀеж гьабиги, цохӀо гьаб ислам гурелъи гьаб бакӀалда нилъее баян гьабула буго. Исламалъ нилъеда малъана кинаб къагӀидалда нилъеца гӀумру гьабизе кколеб, гьитӀинал лъимазе кин тарбия кьезе кколеб, чӀужугӀадангун кин рукӀине кколеб, туалеталда кин рукӀине кколеб, чӀужугун кин рукӀине кколеб, регун бусадацин кин рукӀине кколеб, кинабниги жо баянги гьабун кьуна нилъее. Ай, инсанасул гӀумруго, кванда нахъаги кин рукӀине кколеб, гьитӀинасда кин нилъеца малъилеб, кӀудиясда кин малъилеб, эбел-инсуда кин малъилеб, кинабниги баянги гьабун шаргӀалъ нилъее кьун буго, нилъеца гьелда гӀамал гьабизе, амма гьеб шаргӀалда хъвараб къагӀидалда гьеб абунани, инсанасда ракӀалде ккола буго, цо расги лъаларев жоги босун вачӀайила пуланав чи. Щия-щия гуронани гьесда гьеб лъангутӀиялъ. Гьелцинги тӀалаб гьабизе ккола щибаб жо. Кафурзабазе къварун бугеб жо буго, христианазул дин гӀадин цохӀо машкӀидалда жаниб бугеб жо дин букӀине. Гьединаб къагӀидаялда дин бусурбабаца гьабулаги бугонани, кафурзабаца бусурбаби жалго тезе руго, щия гуронани, гьелдасан бачӀунеб пайда букӀунарелъул. Гьелъ абула буго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица: Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀела как байги кӀал кквеги. Аллагьасукьа хӀинкъи буго Аллагьас хӀалалаб гьабураб жо гьаби, Аллагьас хӀарамаб гьабураб жоялдаса доегӀан къай. Гьединаб къагӀидалда буго исламги. Ай, щибаб жо нилъеца гьабизе кколеб къагӀидалда нилъеда Аллагьасги аварагасги гӀалайгьиссалату вассаламас малъана, амма нилъеца гьелда гӀамал гьабизе ккола. Нилъеца гьелда гӀамал гьабунани, нилъ цере бусурбаби рукӀараб къагӀидалда тӀадегӀанлъиялда рукӀуна, нилъеца гьеб жибго танани, гьанже бусурбаби ругеян гӀодорегӀанлъиялдаги рукӀуна. «وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم», хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, гьединаб гьеб нужеца бокьараб кьураб жо, гьеб ТӀадегӀанав Аллагьасда лъала, нужее бищунго бокьулеб малищ нужеца кьолеб, нужее бокьичӀебищ нужеца кьураб абун. Гьаб аят аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалъги баян гьабулаб буго. Аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абулаб буго, цониги инсанасул иман камиллъуларо, жиндирго диналъул вацасе бокьичӀонани, жиндирго нафсалъе бокьулеб жо. Гьединаб къагӀидаялда муъминав чи гьечӀогӀан заманалъ гьев чиясда лъай жиндирго иман камилаб гьечӀолъи. Хадуб Аллагьас абулаб буго, «Куллу тӀагӀами кана хӀиллан ли бани Исраил, илла ма хӀаррама Исраилу гӀала нафсигьи». Ай, гьанже гьаб бакӀалдасан бахъараб цогияб жо бицине байбихьана. Гьаб 92 аяталде щвезегӀан нилъеца бицунаб букӀана, жугьутӀаде дандеги, христианаздеги дандеги гьезие далилал кьолеб букӀана, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас витӀарав элчи вукӀиналъе. Гьанже гьанисан байбихьула буго дозие хӀужжаби кьезе, доз цо-цо масъалаби рехиялдалъун, абун 92 аяталдасан байбихьула буго дозие батӀияб къагӀидала хӀужжаби кьезе. Гьаниб абула буго, «Куллу тӀагӀами кана хӀиллан ли бани Исраил», кинабниги тӀагӀам букӀана хӀалалаб Исраилил тухумалъе. Гьаниб Исраилил тухумалъе абураб рагӀиялдаса гьаниб мурад щиб жо бугеб? Якъуб авараг вугела абула буго гьаб аяталдаса мурад гӀемерисел муфассиринаца. Щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, Якъуб аварагас жиндирго нафсалъе хӀарамаб гьабуна вараниги вараниялъул доб рахьги. Гьаб кӀиябго жо Якъуб аварагас жиндирго нафсалъе хӀарамаб гьабуна. Гьениб хадуб гӀалимзабаца суал лъола буго, Якъуб аварагас гьеб жиндирго нафсалъе хӀарамаб Аллагьас вахӀюги рещтӀунищ гьабураб, ялъунани жинцаго жиндирго нафсалдасан жиндиего хӀарамабищ гьабураб абу? ГӀемерисел гӀалимзабаца абула буго, Якъуб аварагас жинцаго жиндиего жиндирго нафсалъ хӀарам гьабунила гьеб. Гьелдасан бачӀина буго суал. Аварагзабаца вахӀю рещтӀинчӀогоги цониги жо абизе рес бугищ абун. Цониги жо абизе рес буго бокьарав аварагас вахӀюги рещтӀинчӀого, амма гьеб абун хадуб Аллагьас абула, гьес абураб жо битӀарабищ букӀараб, ялъунани мекъиябищ букӀараб. Гьелъие мисалги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, жиндирго нафсалъе гьоцӀо хӀарамаб гьабуна. Кинаб къагӀидалда кинали хадуб бицине буго нилъеца. ГьоцӀо хӀарамаб гьабуна нилъер аварагас нилъерго нафсалъе. Хадуб Аллагьас Къуръаналда аят рещтӀана, «Лима тухӀарриму ма ахӀаллаллагьу лака?» Аллагьас дуе хӀалалаб гьабураб жо щибизе дуца дурго нафсалъе хӀарамаб гьабулеб абун. Гьелцингиги гьаб рещтӀиналъул сабабги буго жугьутӀаца абизе байбихьана. Валлагьи, дила гьав МухӀаммад аварага саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абула бугела, жив вугела Ибрагьимил миллаталда вугев чи. Ибрагьимил миллаталда гьесдасан рачӀарал гьесул вас ИсхӀакъги, гьесул вас Якъубицаги, хадур рачӀарал аварагзабацаги жадарго нафсазе хӀарамаб гьабула букӀанила вараниги варанидал рахьги. Амма гьас кванала бугела, гьесги абула бугела, жив вугела Ибрагьимил миллаталъул чи. Кинаб къагӀидала хай букӀунеб абун, гьединаб жо абураб мехалъ гьел жугьутӀаца, гьезда Аллагьас абуна, «Куллу тӀагӀамин кана хӀиллан ли бани Исраил», кинабниги тӀагӀам букӀана Исраилил тухумалъе хӀалалаб, ай Якъуб аварагасеги хӀалалаб, «илла ма хӀаррама Исраилу гӀала нафсигьи», гьев Якъуб аварагас жиндирго нафсалъе хӀарамаб гьабураб жо хутӀизегӀан. Ай, гьес жиндирго нафсалъе хӀарамаб гьабуна, бокьарав чиясда кӀола, дица пуланав квен кваналайила жибго тезе бокьарав чиясда кӀола. Амма гьелъул магӀна гьечӀо, шаргӀалда гьеб жо кваназе хӀарамаб бугела абураб. Хадуб гьаниб баян гьабула буго, кида гьев Якъуб аварагас ялъунани жугьутӀаца жадарго нафсалъе жо хӀарамаб гьабураб. Мин къабли ан туназзала Таврат, Таврат рещтӀинелдегоги цо-цо жо гьел жугьутӀаца жадаего хӀарамаб гьабуна. Ай Аллагьас жугьутӀазе цо-цо жо хӀарамаб гьабуна, гьез гьабураб мунагь сабаблъиялъе гӀологи, ялъунани жадарго нафсазе жадацаго хӀарам гьабиялдалъунги Аллагьас цо-цо жо гьезие хӀарамаб гьабуна. Амма гьез абула букӀухъе, Ибрагьимил миллаталда рачӀарал кинацаго, вараниялъул гьанги, вараниялъул рахьги гьекъолеб букӀинчӀела абураб жо, гьединав вахӀюги рещтӀанила абураб жо, Аллагьас гьаниб баян гьабула буго, гьеб жо букӀараб жо гурела. Хадуб абула буго, «Къул фаъту бит-Таврати фатлугьа ин кунтум садикъин». Ай, нужеца гьеб абулеб жо битӀараб батананани, босе Тавратги цебе, Тавраталдасан бихьизабе гьеб хӀарамаб гьабунила абураб жо ила абула буго. Гьелъги далил кьола буго, нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, Тавраталда бугеб жо ТӀадегӀанав Аллагьас малъана, щиб жо доба бугебали, гьелъги далил кьола буго, нилъер МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъав авараг вукӀиналде. Хадуб Аллагьас абула буго, «Фаман ифтара гӀала Аллагьил казиба мин баъди залика фаулаика гьумуз-залимун». Амма гьелдасан хадубги, ай, нужеда абула буго, жугьутӀада абула буго, нужерго тӀехь цебе босе гьенибги бихьизабе бугеб батананани. Ай, гьез гьеб тӀехь цебе бачӀинчӀо, бачӀинчӀеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, гьелдасан хадубги ТӀадегӀанав Аллагьасде гьереси гӀунтӀизабулел гӀадамал, гьел гӀадамал ругела унго-унгоял жадаца зулму гьабулел гӀадамал. Ай, зулму гьабулел гӀадамалги батӀи-батӀиял рукӀуна. Зулму гьабулел гӀадамал рукӀуна жиндирго нафсалда зулму гьабулев, гьевги вуго бищунго тӀадегӀанав зулму гӀадамазул цояв, щия гурунани инсанас жиндирго нафсалда зулму гьабунани гьев чи куфруялде ккола. Гьелцинги гьаниб абуна, «Фаулаика гьумуз-залимун», гьел гӀадамал ругела жадарго нафсалда зулму гьабула ругел гӀадамал. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.